Ola di buha, barang bal wal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hindu Anakalang. Pada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala deka ta bai. Mapamalangu gi na ngaramu, o Mauri, bamadutu daki ma talara murukuma haingladu, haingladu. Ma yala gama bamabuhang parangu ya na pulungumu. Paniwi ka Mauri, patoma ga me na wini atimu, hadia me ka bamarangu ya na ngahulimu. Amin. Ola di buha na pulung na parang data rahna ya. Wal na ta renungan wasiat na judulna Botung Kaninu. Na paita data hurat Petrus, na makawunga ka wot patu dalar namu na mawina na linguna. Tanauna ka na limanangu, ma patomana ta tau mati. Na pawukuna ka piak merana, na pulu dabana, na tau rara, na papatadangu wengerana, tahada ihina, ka piakuna ta dal ngahu ni Mauri, ka na kolina na muruku, na pabuhani i Ala Ama. Ola di buha, paniwi ya na ngerana na kaninu. Pasti ai ma kaninu padua do balung bana botinya na ngorana. Dati di hadaka mana, takabiha bana rai. Biha bana padua do balung bana kaninu. Na pawukuna bana padua do balung bana kaninu. Ka na manada ngun hadak. Na ngora. Ka na kalung na pakungu. Ye me ka na gunana bawaimu kaninu. Na pulung ni Mauri mera ka na ga bata kaninu. Ta muruku da na tau na parhai. Na peka na bea na makalungu, taka na pataka yalanya. Bea ya na mdama padenu atau na majala. Na pawuku na gara pengara na, na pulu daba na tora. Ka na kai ya na wemringu wemlala balung le Ala Ama. Na pulung na pataka na, na papaca da ya, ngera na Ala Ama, na mabuhana na tau na majala, taka wal na wong wemringu, wemlala. Ye dika na ina ama kaboguru, Petrus in panama yala ina kaboguru. Ta piak pangada na, gam hanaina, bana pahalaku ya na makalu. Ta piak dadi hawaila, dumana na tau mati. Da ye me ka bana mati taka na ihi. Taka na tau mati na pawinangu, ye na tau na patuki dangai na majala. Mala ka tingi ya talara na makalungu. Gana na pataka ni Petrus ta kaboguru na malalungu, hil panam yala na de duta, tarahna ya. Ka piak waina na pulu ni Mauri, na mda kaninu. Na pataka de na muruku, na pahalak da, talara ni no. Aptompa bati kahula, bata botinya na kaninu ngera na na ngora da, na pakung da, na paita wai da mati. Taka rai hibal pa, bata botina na kaninu pulu ni Mauri. Na mda kaninu, na mapeka de ngera na, na hu pata na makalungu. Taka na mapeka yalde ya, pat padoi ke ka na majala. Aptompa tapak pangala ya talara mo. Na pangala ya na ngara ni Mauri. Ta muruk da hengladu, hengladu. Amin. Mala de kata bai. O Mauri, mataka mapaki ya na pulungumu na mda kaninu. Na mapataka game ya beya na makalungu, ma mapanamat nya ta murukumu. Taka beya ya na pata na paleba, abna waura ma tajala na mahajalu. Amin. Goda di buha de naw na, na pulong na parang de tarahna ya, na mi kata like, subscribe, kat bayar goda da, ta ulang.